A lingua corsa per mè hè a mo terra, u mo populu, a mo ghjente è l'apertura à u mondu sanu. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Per furtuna da chjucu, da zitellu, cù babbu, mamma, fratellu, surelle, amichi di a famiglia, in giru à noi, in paese, lingua materna, dunque. È più tardi aghju amparatu à scrivela è à leghjela cù Ghjuvan Teramu Rocchi. Quandu l'aduprate a lingua corsa? A lingua per mè hè una furmidevule pussibilità è manera di cumunicazione, parlata o cantata, dunque l'adopru di sicuru in e mo canzone, ma l'adopru dinù u più pussibule in a vita di tutti i ghjorni. Pensu ch'ellu hè dinù una furtuna d'esse bislingui è di pudè avè ste duie lingue à tempu ammaestrate è ch'omu pò aduprà propiu quand'omu vole, in a vita, mi ripetu, di tutti i ghjorni. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? L'aghju detta, Pinuccia, hè digià una furmidevule pussibilità di cumunicazione, è ripiglieraghju una frasa, un versu d'una canzona, d'una di e nostre canzone, ch'ellu hà scrittu Ghjuvan Teramu, chì dice: per mè hè tuttu, per esse è per esse bè, emu bisognu di tè. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Ùn u possu vede chè di a più bella manera, postu chì ne sò propiu appassiunatu. È pè vede l'avvene d'una bella manera, ùn u possu vede chè da casa à scola è da scola à casa.